Batawa aka alwana wakichäwisampi kutt'anitaski Bolivia TV uñtaniri, ukhamaraki Bolivia TV sarayiri jila kullakanaka. Aka alwana aruskipt'awayaniwa mä jawillt'atampi, kunatixa aka wiphalasxata, wiphalakak aka Constitución Política del Estado, tayka kamachinsa mä símbolo patrio, ukhama qillqantatarakiwa, ukhamaraki ukhama jaysatarakiwa. Kunatixa aka qhipa urunakanxa wiphalaru takichasiwi, wiphala paqäwi, k'umiwi, wiphalat arsuwinaka utjawayi, ukhamapiniwa uka tuqitxa jumanakaru arxt'ayañataki, jumanakaru yatiyañataki aka alwanxa. Jilata Freddy Pachacuti aqharapiwanka, juparu jawillt'anita, jupaxa miembro de la Escuela del Pensamiento Pacha, tuqina sartayrakiw, ukhamaraki impulsor de la Agenda Atahualpa 2032, tuqin saskirjama jupaxa ch'amancharakiw, ukhamaraki sartayaskarakiwa. Ukhamaxa jank'akipuni jupampi arunt'asiñäni, jilata Pachacuti, walikpuni wakichäwir purt'antaxa aka alwana Bolivia TV uñtanirinakampi arunt'asiñäni. Jallallakipanay jilata Edwin, ukhamaraki jilanaka kullakanaka, aski urukipanay sasina arunt'añäni jilata. Jallallakipanay, walikpun purt'antax sasin juparusa yuspajart'añäni. Jichhakuch aruskipt'añäni jilata Pachacuti, aka wiphalxata arxt'ayañäni markachirinakaru, sullkawanakaru, wayna tawaqunakaru, yaqhikunatix aka qhipurunakanxa mä juk'a takichata, jan wali wiphalat arsuwinaka utjawayi, kunapachatpachasa aka wiphalaxa utt'ayasiwayatayna, kunjamasa uka tuqixa jilata Pachacuti. Walikiw jilata Edwin, ukhamaraki jilanaka kullakanaka, qawqhanay anchhita uñtasikta. Kunatiya qhipanakasapxixa, aka wiphalaxa janiw utjkiti nayra, nayra pachatpacha, tiyawanaku, tawantin suyutpacha, jan ukuchaxa, aka 1979, 80, ukhatak uñstapxix aka wiphalax. Ukatxa yaqhipanakasapxi, janiw kunakis aka jiwasarux, aka representkistuti, ukham sapxi, ¿no? Yaqhipanakax sapxi mantel de chifa, yaqhipanakax sapxi aka Santa Cruz markansa, ni aka, kuna, tricolor ukapiniw sasin, ¿no? Ukhamaw, ukhamaw. Pero, kawnir mä jilata yatxatawayi aka tuqitxa, aka Inca Huascar Chuquihuanca, jupasti apuxi, aya markanxi jupax, sartawayxi aka kawitxa, jupax qillqt'awayixa panka. Ya. Origen y Constitución de la Wiphala, ukat hasta 1532, ukatxa maya pankasti Wiphala Guerrera, desde 1532 hasta el presente, jall ukham, ¿no? Entonces, aka wiphalaxa, aka uñanchaxa, nayra, nayra, naka pachatay utjix. Jupax sixa, aka ayllu tuqin akax yurix, aka wiphalax, ¿no? Kunapachas uka ayllun yurix, jani yatantix, ¿no? Hace 2000, 3000, 5000, 10000, 20000 años, ukham sisnax, ¿no? Kunati, kunati ukhamay uka qirunakana, uka nayra jik'illitanakas uñstixa, ukanxa utjix. Entonces, yaqhipanakasapxi, janiw utjkit ukax. Pero jiwasax siñänixa, nayratxa utjapinïnay walja wiphalanaka, walja uñanchañanaka, uñanchanaka. Ukhamarusa, uka qirunakanxa nayra tiyawanaku pachanxa, uka uskt'at wiphalasa, ukhamaraki. Kunapachatix aka españolunaka purinipki aka 1532 uka pachaxa, aka Cajamarcaruxa, mayni cronista sixa, aka indionaka jutapxiw filaki, sino wali ukham jutanta, fila india jutantapxi, ukatxa banderan apt'at ukhama jutantapxi, si. Ukakamaxa jani españolunampi jikisitakantan, kuchi jupanakax Cajamarcan suyapxi jupanakaxa, jutantapxi wiphalas apt'asit jall ukham. Kutxa jani wiphalas apkitix bandera, ukatxa. Bueno, akanak aka wiphalaxa, ukakamaxa, 1532 markamaxa, wali llamp'u chuymani ukhamay, ¿no? Cuadrado, chasnaxa akaxa, de 49 casillas, sisnaw, ¿no? Pero uka pachaxa, ukhamay, mä khuskaki, ¿no? Utjix. Ukat sañäni, bueno, jichhaxa mä qirunaka utjaraki aka 1533 o 6 uka pacha, pacha, o sea, pues, Museo de Abad de Cusco, ukankaski, ukax mä wiphalaxa. Pero ya en los primeros años de la colonia, ¿no? Nayra, ya está, españolunaka purinipxi jall ukha pachay lurx, ukhanakatay ukax, ¿no? Wiphalaxa, uka sami, waruqt'ataski, uka qirunakansa, ukham. Bien. Españolunakaxa purinipxixa, akham banderampi, jupanakax, bandera. Ukaxa, bandera o estandarte carmesí, jichhax jistanxa rojo, ¿no? Ukhamay jutantapxi jupanakax, wali purintanipxix, ¿no? Aka uraqinakar tukapxi, chinanaka, apachinakasar jisk'achapxi, qurina, qullqinak apsusipxi, juyranak manq'antapxi, isinak apsusipxi, pues, taqi kun lurapxi jupa, uka banderampi, ¿no? Estandarte carmesí. Ukatxa, ukxaruxa aka wiphalaxa kutkati, ¿no? Señani, la wiphala es pacífica en principio, pero de ser pacífica luego se convierte en guerrera. Akaxa, ukatxa, aka 1532, ukat aksaruxa, awqa unancha. Yaqhipanaka sapxi, bueno, aka wiphala no es guerrera, ¿no? Wiphala es guerrera. Entonces, wiphala está combatiendo, está enfrentando al colonialismo, o sea, a los símbolos coloniales. En principio eso, luego frente a los símbolos de las repúblicas independientes, ukhamaraki, ¿no? Entonces, aka wiphalaxa, aka 1781, 82, Tupac Amaru, Tupac Katari, uka pachanaka apnaqataraki, apnaqapxi jupanaka, ukhama qillqt'apxi o jamuqt'apxi, ¿no? Ukham utjix pintura sat ukhama, ¿no? Ukatxa, aka Zárate Villca, aka 1899, uka pachas utjaraki, wiphalx apnaqapxaraki. Ukhama. Ukatxa, wiphalax jani uñjañata, wali k'umita, wali nakhantayata, tukhata, jall ukhamay uñjasi aka wiphalax. Yaqhipanaka sapxi, Inca Huasca Chuquihuanca jupax sänxa, aka wiphalanakxa wal katthapipxäna, wal aparapxäna, ukatxa mä trofeojam apasipxäna Europaru, uksar. Ukat ukampi aka wiphala walja saminïtachixa, saminakatachixay, ukat jupanakas uk lurt'apxarakix, uka, jani walja saminakanïpkänti jupanakax, ¿no? Entonces, uka wiphalax, ¿no? Jichhaxa, aka 1979, bueno, 1960, 70, uka pachanaka utjänay wiphalanakax. Jani akhamax, ¿no? Akhamax tapu sata akax, ¿no? Cuadrado. Yaqha waljata, digamos, 9 por 13 cuadraditos, ukhamay, ¿no? Jani akham khuskakix akhamakïkänti jan ukuchaxa, walja castanakay utjix, ¿no? Utjix, ¿no? Apnaqasipki. Yaqhipanaka nayaw nayraqat laphapit sasipki, claro. Jupanaka laphapiyapxi aka 1960, 70, ¿no? 70, uka pachanakax. Pero khitis akham sumpin ch'amanchawayi, k'achast'awayi, amuyt'awayixa aka Inca Huasca Chuquihuanca. Jupaw akham lurt'awayi, jani invento uk lurkit jan ukuchaxa, restaura en base a los símbolos existentes en el nuestro pasado. Entonces, aka wiphala jilata Laymi, jilanak kullakanaka, kun sañs munix, ¿no? Kunats akham cuadrado, kunats akham paqallq samini, yatiñaraki uka, ¿no? Entonces, aka wiphalaxa, aka camiseta bandera, utjaraki uka, jani bandera sañakiti jan ukuchaxa, wiphala. Aka wiphalaxa, p'iqini, chuymani, ¿no? Ukax amparani, kayuni, nayrani, jinchun ukhamay jaqjamay akax, uka akaxa, jiwasatix sisnaxa, jiwasaxa, jaqjamax sisnaxa, somos wiphalas caminantes, wiphalas pensantes, wiphalas, ¿no? En persona, sisnay. Entonces, aka wiphalax jani ukhamakïkiti, kunjamat chinkatañakïkiti, jan ukuchaxa, atini kayu jaqjamay, ¿no? Jaqjama, ukatxa, aka wiphala kawkhat utjix, kunats akham, akham chupika, akham q'illu, janq'u, ch'uxña, ukhamanak lurt'atax kunats. Inca Huasca Chuquihuanca jupax sixa, akham sas. Pä kurmi utjixa, akham, akham, ya, nan kurmi utjitax akanxa, pä kurmi, ¿no? Qachu urqu, ¿no? Ukham, ukatxa, aka mä kumisi sata, ¿no? Akham wiphala, pä kurmi lurasixa, qachump urqumpi kumist'ixa, ukhan utjixa, akax mistux, ¿no? Ya. Akax, ukhitanay mistux. Entonces, qachu kurmimpit, urqu kurmimpitay mistux aka wiphalax. Entonces, akasa, aka wiphalasa, kurmi wiphalaskaraki. Ukhamay. Yaqhipanakaxa, janiw akax wiphala, kurmixa, ni peruano, ukhamsa, janiw akax wali amuyt'añatan aka tuqinakat jilanaka kullakanaka. Ukhampuniskiw jilata Pachacuti, ukhamataw markachirinak aka alwarxa aruskipt'ataski wiphalxata, jupax niyaw sawayistu waranqa waranqarakawa, aw mararakawa, aka wiphalaksaxa apnaqatäxi sasina. Akürunakansa takichasiwi, jan wali arsuwirakaw utjawayi, uka tuqitxa jilata Pachacut jumax kamsarakismasa, Santa Cruz markan jiyamakisa cívico sat jaqirakaxa, aka janiw naya representkitut, janiw nayaxa nayatakïkit aka wiphalax, sasin arsuwayapxi, ukhamaraki Perú markansa tela de chifa sasinsa sawayapxakiw, uka tuqitxa jumax kamsakis amuyt'arakta. Nayrapacha nanaka sarapxayät aka 2007 maran aka Santa Cruz uka markaruxa. Ukat nanaka uka plaza principal, uka tuqina wiphal akham laphapiyapxirïta, uka, yala qhant, tukantapxarkirïta, ukat may aparapxiri, phichhantapxiri, jupanakax sapxiri. Esto es, ¿no? Jani akax, akaxa kunata ñanqhachirïkaspasa jall ukham. Aka wiphalaxa, aka uñtayistuxa, khuskaki sarnaqañ jiwasax, ¿no? Mä mayisthapiwi. Mä mayisthapiwi, y jani jisk'achirin, jisk'achata, ni, sañäni, jachiri, ni jachayiri, ¿no? Aka wiphalaxa cuadrado, tapu, ukax sañ munixa, jaqixa khuskaki jakañasax. Janiw jisk'achirinaka, qamir jaqinaka, sañani jisk'achirina uka utjañapäkni, jisk'achatas utjañapäkit. Entonces, kawknïr jaqinakatix jan ak munapkix aka wiphalxa, ukaxa, jisk'achiriña munapxi, jupanakaki munapxix. Aka wiphalaxa taqiniw kunas manq'asiñasasa, taqiniw qamiriñasasa, khuskat jakasiñasax, jall ukham si aka wiphalan ajayupax. Cha kawknïr jaqinakatix, akarux sapkixa, no me representa, sapkixa, bueno, jupanakax sapkixa, claro, jupanakakipini jaqiñ munapxi, jupanakaki kuna empresarionch munapxi, jupanakakipini jisk'achanch munapxi, ukay. Entonces, sañakna, akanxa, aka wiphalanxa, taqiniw khuskakix, ¿no? Janq'usa, q'illusa, chupikasa, ch'uxñasa, taqi kuna laramas utjix akanxa, ¿no? Entonces, aquí caben todas las ideas, pensamientos, actitudes, culturas, ¿no? Mä sapak, mä payaki kimsas, samikaki, ukakipisas, ukaxan walispatix, ¿no? Aunque mä janq'uxa, jiwasan qulla suyusan akaxa samipay. Ukatxa mä sapa janq'u utjaraki. Pero akanxa, aka wiphalax sañ munixa, taqiniw akanxa jakasiñasaxa, jaqjama, jan jisk'achasa, ni jisk'achata, ¿no? Entonces, kawknïrinakatix, por ejemplo, aka Santa Cruz markanxa, aka Rómulo Calvo, kay Perú, uksanxa, mantel de chifa, ukham sapxi jupanakaxa, yatipxiw kun sañsa aka wiphalax munix, ukat sapxixa jupanakaxa, janiw jupanakax amnaqkistaspati, janiw jupanakax jisk'akistaspati, ukhamay amuyapxix. Aka wiphalaxa, sasnawa ch'axwankipi, awqhankipi, yaqha amuyunakampi, ñanqha amuyunakampi, ukatxa, ukatpi jupanakax sapxix, ¿no? Pero, bueno, ukaxa, ukasa juchanchitanakiñapay, kunatix aka, bueno, aka Constitución Política de Estado, ukanaxa mä símbolo nacional, ¿no? Aka taqi chiqanay, taqi chiqankañapay, Santa Cruz, Beni, Pando, o Tarija, ukankaskaspasay, ¿no? Jani ukham jisk'achañata, jisk'achañata, Paquito. Ukhampuniskiwa jilata Pachacuti, ukhamatawa aruskipt'asktar jupampi markachirinaka, ukhamaxa askirixamakiya, tayka kamachisarjama, yäqawixa wiphalasar utjañapa, ch'amanchapxapuniñäni, sullkanakar suñt'ayapxañäni, niyaw jilata jupax sawayistu, kunsa jiwasar aka wiphalax uñast'ayistu. Mä mayisthapiwi, arsuwinakasa, sarnaqawinakasa askirixama, uka tuqin yäqawix utji sasin sasawinakstuwa. Tukuyxañataki jilata, amst'awañan mä juk'ita janiwa wiphalar amtäwix mä uru utjkapuniti. Kuna phaxsinsa, kun urunsa jiwasax aka wiphalasar amtsnaxa. Mä juk'ita uka tuqita. Bueno, nanaka aka Escuela de Pensamiento Pacha aka 2019 sapxatxa, ukhamaraki aka Incahuasca Chuquihuanca, jupaxa, mä uru amtañasax, kunatix akaxa jisk'achat uñjasawixa, aka, ¿no? Aka noviembre phaxsin, aka 2019. Ukatxa 10 de noviembre, ukhapacha aka, akaxa wal ch'amanchasi akaxa, aka wiphala. 10 de noviembre ukhañapaw aka wiphalan urupa, día de la wiphala, pero también día de, no, wiphala, ukaxa, akaxa laphapiyasiñapaxa. Cóndor Pasa, himno al Tawantinsuyu, aka wiphalaxa jayllinirakï, ¿no? Entonces, uka jayllinakas ch'amanchañaraki, entonces, uküru wal ch'amanchasiñasaxa, uküru wal laphapiyañasaxa, taqinisa, imaranaka, qhichwanaka, taqini, uskusiñasax, laphapiyañasax utaru, ¿no? Tawjan. Plazanakansa, escuelanakansa, kawkhansa. Entonces, 10 de noviembre, Día de la Wiphala Guerrera, ¿no? Wiphala Guerrera que nos orienta, nos reorienta, nos unifica hacia un fin común, que es el restaurar el qama, el restaurar el ayllu, la convivencia pacífica entre los seres humanos, pero también de los seres humanos con la naturaleza, ¿no? Frente a los otros seres vivos también, porque no solo la Wiphala nos dice que tenemos que vivir en armonía entre los seres humanos, sino también con otras entidades, o sea, con todo lo pacha, con el alaxpacha, akapacha, manqhapacha, ¿no? Entonces es lo que nos enseña este wiphala. Ukhamaxa, askirjamakiya, uka amtarjam jaysasawix utjaspa, uka tuqisa, irptirinakax uñakipapxaspa, sasinsa, aksa wakichawipachaxa, ch'amañst'ataraki. Ukhama arunakampi, aka wakichaw tukuya wayñari, wasampi chikañst'asiwa jilata, Pachakuti Aqharapi Wanka, ukampi aruskipt'awaytan wiphalasxata. Ukhamaxa, jikisiñkama, markachirinaka, jikisiñkama jilata. Jallallakipan, jilata. Jallallakipan, jallallakipan.